መርሐባ ብኩም ሓይሳም ሙተቅብለትና ክፍ ሀሌኩም። ለእግል ዮም ድሉይ አልአኽባር እዚ እግል ልትቀደም ቱ። ክማ ልሙድ ሰልፍ ክሉ አርእስ አኽባር። ዮም እበ ገብአ ፍሑሳት ክልኤ መዋጥን ምን አስመረ ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ረክበዮም ተአከደ። መካይን ወለመስለን እብ ቃኑን ትራፊክ እግል ለትቀባብላ ናደ ትቀደመ። ሰብ ንዋይ በቃዓቱ ለኢተአከደት ደወ እቡ እግል ኢልትነፍዖ መትፋቀዲ ትቀደመ። ዲብ መከረይ ጥያራት ካቡል ለገብአ ህጁም ሮኬት ሀደፉ እንዴ ኢባጽሕ ፋሽለ። እት ውላየት ካሊፎርንያ አምሪካ፣ ስዱፍ ለሀለ ነድእ ድባዕ ፈርሀት ካልቅ ሀለ። ሲንጋፖር እብ ሰበብ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ባጥር ለጸንሐ ወራታት እግል ለአንብት ሳምሐት። ከገድም ሓይሳም ሙተቅብለትነ አዜ እት ተፋሲል አኽባር። ሐብሬ ምን ውዛረት ዓፍየት። ዮም እት መራክዝ ክልኩል አቅሊም ምግብ እበ ገብአ ፍሑሳት ክልኤ መዋጥን ምን አስመረ ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ረክበዮም ተአከደ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ኮሮና ቫይረስ እንደ ረክበዮም ዲብ አቅሊም ዐንሰበ እት እስብዳልየት እንደ ረክበቱ፣ ዲብ መራዐየት ገብእ እሉ ለጸንሐ ወድ 95 ሰነት መዋጥን ትዋፋ። እብ አሳስ እሊ ብዝሐ ለኮሮና ቫይረስ ለረክበዮም መዋጥኒን አስክ ዮም 6642 ባጽሕ ሀለ። 6590 እንደ ሐየው ለሳርሐው፣ 38 ለትዋፈው ወ14 አስክ እለ ሐን መራዐየት ለህለው ቶም። ውዛረት ዓፍየት 30 ኦገስት ሰነት 2021። እግል አከዶት ደሐን አርወሓት ወማል መካይን ወለመስለን እብ ቃኑን ትራፊክ እግል ለትቀባብለ ቃእድ ፖሊስ ትራፊክ አቅሊም ምግብ ትላከ። ተቅሪር ምን ዓሸ ዑስማን። እግል አከዶት ደሐን አርወሓት ወማል ክለን መካይን ወብዕዳት ለመስለሀን ለልትሐረካ እብ ቃኑን ትራፊክ እግል ልጊሳ ቃእድ ፖሊስ ትራፊክ አቅሊም ምግብ ሌተናል ኮሎኔል ታደሰ ብርሃነ ሸርሐ። እብ ፍንቲት ምን ግርበት ሰነት 2019 ዲብ ሸዋሬዕ እግል ልትረአየ ለአንበተየ እብ ጣቀት ጸሓይ ለልትሐረከ ዐጀላት፣ ቃኑን ትራፊክ ዲብ ካይዳ ሰበብ ብቆት ገብአ ክም ጸንሐየ እንዴ ሐበራ ሌተናል ኮሎኔል ታደሴ፣ ትትሀየብ ለዐለት ሐብሬ ወጎማት እግል ትክርዐን ሰበት ኢቀድረት ምስዳር እግል ትትነሰእ እተን እንብትት ክምሰል ህሌት ሸርሐ። እብ አሳስ ወሳይቅ ናይለ መክተብ፣ ዲብ ዮም 29 ወ30 ኦገስት ዲብ መዲነት አስመረ እበ ገብአት መታብዐት ዝያድ 70 ቃኑን ትራፊክ ለኬደያ እብ ጣቀት ጸሓይ ለልትሐረከ ዐጀላት፣ ዲብ ቃኑን እንዴ ትቀደመየ ምስዳር ክምሰል ነስአት እተን ተአመረ። ለአግደ ሰበብ ሸክወተን ለሰውገን አንፋር ካስኮ ለኢወደው፣ እግል ልትሐለፍ እቡ ለኢወጅብ ሸዋሬዕ እቡ ለሐልፈያ፣ ምን ክልኦት ነፈር ወለዐል እግርቡታት፣ ወምን ቅድረተን ወለዐል ዐፍሽ ጽዕናት ለጸንሐያ እተ ክምሰልሁመ፣ ስነት አዳም ለኢበጽሐው ሰበት ሰወገወን ለከምክም ክምቱ ተአመረ። ቃእድ ፖሊስ ትራፊክ አቅሊም ምግብ ሌተናል ኮሎኔል ታደሰ ብርሃነ ዲብ ደንጎባ፣ እለን ዕልበን ምን ወክድ ዲብ ወክድ ዲብ በዝሕ መጽእ ለሀላ፣ እብ ጣቀት ጸሓይ ለሸቄ ዐጀላት እብ አዋጅ ዕልብ 154 ፋስል 2006 እግል ልትቀየደ ሀይአት መዋሰላት ምድር እግል ትየምመን አትፋቀደ። ቃኑን ትራፊክ ሐሽሞት ዋጅብ ክምሰልቱ ለሐበረው ሰብለ ዐጀላት እብ ጀህቶም፣ ርክሰት ሐረከት፣ ገፍተር ምልክየት ወዕልብ እግል ልትሀየበን ትፋነው። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ መምሬሕ ልጅነት ውቅል መዳፈዐት ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ለኬደያ ዝያድ 100 መብዝሐን ኮድ ሐቴ ላተን መካይንመ እንዴ ሸከያ፣ ቅራመት ማል ክምሰል ገብአት እተን ምን ፈሬዕ ቃኑን ወንዛም አቅሊም ምግብ ለትረከበት ሐብሬ አትአመረት። ለጅነት ተንፊዝየት መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤረትርያ፣ ዲብ ዮም 27 ኦገስት ዲብ መዲነት ድባርበ ፍንዱቅ ሀኒባል ናይ ሰር ሰነት ጌማም እንዴ ወዴት፣ ዲባ መጽእ ሰር ሰነት ሀድገት። እተ ምን ወርሕ ጀንዋሪ እስክ ወርሕ ጁን ሰነት 2021 ለከምከመ ተቃሪር ፈዓልየት ሽቅል ምስል ኮንፈደራልየት ሸቀለ ኤረትርያ፣ መሕበር ሸባብ ወደረሰ ኤረትርያ ወብዕድ ሰብ ሽርከት ሽቅል እንዴ ተዓወነ፣ መቅደረት አንሳት እግል ትዕቤ ለሰደ ተእሂል ምህናት ክምሰል ነዘመት ሸርሐ። ለተእሂል አንሳት ዲብ ድዋርን ለሀለ አርዛቅ ወአብካት እቡ እንዴ ትነፈዐ መናበረተን እግል አጥፍሐ፣ ነሲጅ፣ አሽቃል ከላት፣ ተዋብ፣ ንህብ ወደወሪ፣ ሰወጎት ለከምክም ክምሰል ዐለ ወፍገሪት ተትናይት ክምሰል ዐለትመ በርሀ። እተ ጌማም ሐቆለ ገብአ ህድግ፣ ፈዛዐት ለትመልክ እንሰይት ኤረትርያ እግል ተህሌ፣ ዲባ ገብአ በራምጃት መዓወነት ጀሃት ሕኩመት ወሙጅተማዕ እግል ልደቀብ፣ አንሳት ምህናት እግል ሊጹረ፣ ዲባ ገብእ በራምጃት መትናፍዐት እግል ልትአመረ፣ እብ ሕስር እግል ልትከደም፣ ዲብ ገሌ ድዋራት አቃሊም ዐንሰበ ወጋሽ ባርካ ለትረአ ድጉስ ክሽቦ አንሳት ድራሰት ወመታብዐት እግል ትግበእ እግሉ፣ ንሳል መሕበር ላተ መጀለት አግእዞ ዲብ ክሉ እግል ትብጸሕ ጅህድ እግል ልግበእ ለልብል ረአይ ትቀደመ። ርኢሰት መሕበር አሰይደ ተኽአ ተስፋሚካኤል እተ ቀደመተ ከሊመት፣ መካስብ ወመጋድዐት ፈረጎት ዲብ አድምዖትለ ተለ ሽቅል ምህም ሰበት ቱ፣ አቃሊም በራምጅ ሽቅለን እብ ሞጀብ ወምህም እንደ ነዘመያ፣ እብ ዋጅብ እግል ልክደማ፣ ዲብ ጌማም ሽቅለን ዲብ ፍዕል እተ ሽቅል እተ ትሸቀ ዲቡ እንደ ረከዘ፣ ክምሰል ረክዘ እንደ አትፋቀደት፣ እብ ደረጀት መሕበር ወወጠን ለልትኤተን በራምጃት እግል ልትዐወት መሻረከት አንሳት አህምየት ሰበት በ፣ አደቀቦት መትነዛም ሕስር እግል ልትሄቡ ትፋኔት። ዓፍየት ንዋይ እንደ ተአከደት እግል ልብዝሓ ለልትሀየብ ለሀለ ክዳማት ዓፍየት ወፍድይት ንዋይ ፍገሪት እግል ትትረከብ ምኑ፣ ሰብ ንዋይ እብ ሰብ መቅደረት ለኢትቀረረ ወዔማቱ ለኢትአመረት በቃዓቱ ለኢተአከደት ደወ እቡ እግል ኢልትነፍዖ መትፋቀዲ ትቀደመ። መክተብ ርዝቅ ንዋይ ምዴርየት ሐጋድ እለ ሐብሬ ለሀበ፣ ለዘሀረት መሻክላ ዲብ ዓፍየት ንዋይ ዲብ ዘይድ ሰበት መጽአ ቱ። እሊ ክእነ ዲብ እንቱ፣ ምን ዮም 8 ጁላይ እባ ዘልመት ዝላም 221 ሚሊ ሜተር ዝላም፣ መብዝሑ ዘርኦም ዲብ ደረጀት ሀረሞ ወገሶ ለትቀደመ ህዬ፣ ደረጀት የማት ክምሰል በጽሐ ሐረስቶት ሐበረው። ዲብ ምዴርየት ሐጋድ ምን ተሐርስ 16 እልፍ ሄክታር ለፋይሐ ማሼላ፣ ብልቱብ፣ ፉል ወቅርጡጥ ክምሰል ዘርአ ወሳይቅለ እዳረት ለአፍህም። እብ ጀህት ብዕደት፣ ዲብ ዮም 26 ኦገስት እበ ዘልመት ዝላም ድቅብት፣ ዲብ ደንቤ ዘላጼን ወድ 40 ሰነት እብ ቃቀት መይት ዲብ ሀለ፣ ዲብ ዕምር ሰላሳታት ለህለው እናስ ወእሲት እብ ጸዋቤት ጅራሕ ክቡድ ክምሰል ገብአቶም ወኪል ኤሪና ሐበረ። እት ምዴርየት ገለዓሎ ብዝሒለ እስክ ልትፈረጀ እት መራክዝ ለጸንሐ አመሲት ወመራዐየት ለወድያ ክምሰል ወሰከ ትሸርሐ። መስኡል መርከዝ ዓፍየት ገለዓሎ ነርስ ጀማል ኑር እግል ኤሪና እተ ሀበየ ሐብሬ፣ ዮም ዓመት ዲብ መአሰሳት ዲባ ዳላ መራክዝ ለልትፈረጀ ዕልበን ምስል ናይለ ሐልፈት ሰነት ዲብ ልትርኤ ሀለ፣ እብ 17 ምእታይት ክምሰል ወቀለ፣ እሊ ህዬ ዲብ ደሐን እም ወጅና ዶር ዐቢ ክምሰል ቀደመ አብርሀ። ለመርከዝ እግል ስካን እዳራት ደዋይሕ ገለዓሎ፣ ዐዳይቶ፣ በርዶሊ፣ ድሉሕ ወባሕር ክድመት ክምሰል ለሀይብ እንደ ሐበረ ነርስ ጀማል፣ ወሱክ ብዝሒ ዓፍየተን እብ ዋጅብ ዲብ መአሰሳት ዓፍየት ለልትፈረጀ አመሲ ተአምርተ ዲብ ሳብቅ ለመጽእ ፈሀም ወመሻረከት ሙጅተማዕ ክምሰልቱ ሸርሐ። እት ምዴርየት ገለዓሎ፣ ዲብ መርከዝ ዓፍየት ገለዓሎ ወዕያደት ቡያ ሌጠ ሕዱድ ለጸንሐ፣ አመሲ ለጸንሐቱ መራክዝ፣ ዲባ ተርፋ መአሰሳት ዓፍየት እግል ልፍያሕ ልትከደም ክምሰል ሀለ፣ መክተብ ክዳማት ዓፍየት ዲባ ምዴርየት አትአመረ። ሓይሳም ሙተቅብለትነ፣ እለ እዝ እሉ ቀደምነ እግልኩም አክባር ቀበት ዐድ ቱ ለዐለ፣ እዝ ለእቱ ንትዐዴ አክባር ካርጅ ቱ። ዮም 30 ኦገስት ጽብሕ ምድር ዲብ እድንያይ መከረይ ጥያራት ካቡል ለገብአ ህጁም ሮኬት ዲባ ባካት እበ ትወተደ ሕገ ሚሳይል እት ሀደፉ እንዴ ኢበጽሕ ክምሰል ፈሽለ መክተብ ድፋዕ አምሪካ ፔንታጎን አትአመረ። ለሮኬታት ምን ለሐር መኪነት እንደ ትሸገረ ዲብ መከረይ ጥያራት ክምሰል ለከፈ ዔማታት አክባር ዲብ ለሐብር፣ ለሮኬት ክምሰል ገብአ እተ ለትሸረሐት መኪነት ዲብ ነድድ ለለርኤ ለልትሐረክ ስወር እንደ ትነሽረየ እብ ዳዕሽ ለገብአ ክምሰል ተሐበረ። እሊ ከበር እሊ ልትነሸር ለህለ ማለ 29 ኦገስት ዲብ መከረይ ጥያራት ህጁም እንተሓር እግል ልግበእ ኢቱን ለዐለ እርሀቢ ቅዋት ጀው እበ ወደዩ ህጁም ክምሰል ቀተለ ልትሀደግ ሀለ። ለትቀተለ ነፈር ዳዕሽ ዲብ አፍጋኒስታን ክምሰልቱ ፔንታጎን ዲብ ለሐብር፣ እብ መኪነት ዲብ መከረይ ጥያራት እተ ጌሰ እቱ ወክድ ለምስዳር ክምሰል ነስአት አትአመረ። ዔማታት አክባር አፍጋኒስታን እብሊ ናይ አምሪከ ህጁም አንስ ወአጀኒት ለብእቶም ምን ልውሕዶ ስስ ሰብ ደሐን ክምሰል ቀተለው ሸርሐ። እሊ ህጁማት እሊ ገብእ ለሀለ አምሪካ ወሰብ ሽርከታ ድወል ምውዳቅ ጸሓይ፣ ሙዋጥኒንን ወምስለን ለልትዓወኖ አፍጋኒን እብ እድንያይ መከረይ ጥያራት መዲነት ካቡል እግል ለአፍግረ፣ ምስል ጣሊባን ለትባጽሐ እትፋቅየት ፈጅር 31 ኦገስት ክምሰል ተአከትም ዲበ ልትሀደግ ለሀለ ዲቡ ወክድ ቱ። ዲብ ዮም 26 ኦገስት ዳዕሽ እት መከረይ ጥያራት እበ ወደዩ ህጁም ቀናብል 13 ምን ዐሳክር አምሪካ ለብእቶም 170 ነፈር ክምሰል ቀተለው ልትፈቀድ። እት ውላየት ካሊፎርንያ አምሪካ፣ ስዱፍ ለሀላ ካልዶር ለልትበሀል ነድ ድባዕ ወለውል ወሓለት ጀው ናሽፈት እንደ ተለ፣ ሸዐብ ብዝሐ ዲበ ነብሩ እንክር ቅብለት ሰበት ለዐ ፈርሀት ካልቅ ሀላ። እበ ሓለት ለፈርሀው ስካን ብዙሕ ድዋራት ዲባ ድዋራት ናጊ እግል ልግዓዞ አማውር ሂብ ክምሰል ሀላ ሀይአት ደሐን መደንየት አትአመረው። ለ14 አምዕሉ ድዉር ለህለ ነድ ዝያድ 68 እልፍ ሄክታር ድባዕ ጨበል ረምቦ ክምሰል ወደ እንደ ሐበረው ለህይአት፣ አብያት፣ መአሰሳት ወብዕድ መባኒ ለብእቱ ሐድ 700 ብንየት ትሕትየት ክምሰል ደመረ ሸርሐው። 13 ምእታይት ናይለ ነድ ሌጣ ዲብ ሐን መራቅበት ሰበት አታ ቅያስላ ሰበብ ደማር ግልዚት ለህለ በክት ዐቢ ቱ ልብሎ መኤምረት። እትለ ሰነት ዲብ ውላየት ካሊፎርንያ ለሳደፋ ነድ ድባዕ፣ ምነ ሐልፋ ሰኖታት ለእኬት ከሳር ክምሰል ተአጀረ ተቃሪር ለሐብር። ናይ አክር ከበር ሲንጋፖር። ሕኩመት ሲንጋፖር እግል መራቅበት ገሽለት ኮሮና ቫይረስ እባ ፈግራ ሽሩጣት ባጥር ለጸንሐ ወራታት እጅትማዕየት ወእቅትሳድ እብ ሐዲስ እግል ለአንብት ሳምሐት ህሌት። ለሕኩመት እለ ምስዳር እለ ለነስአት 80 ምእታይት ምን ሙዋጥኒና ክምሰል ትፋደአው እንደ ሐበረት ቱ። ለገሽለት እግል ትትካራዕ ለትነስአት ምስዳር ዕውትት ክምሰል ዐለት እንደ ሸርሐት ሕኩመት ሲንጋፖር፣ ሸዐብ ወራታቱ መትደጋግ እግል ሰርግል ፉኒት ህሌት። እብ አሳስ ተቅሪር ሲንጋፖር፣ ለበዝሕ ሸዐብ ለትፈደአ ደውለት እንደ ትበህለት፣ እብ ደረጀት ዐለም ዲብ አወላይት ደረጀት ዕልብት ህሌት። ሲንጋፖር 67 እልፍ ነፈር ኮሮና ራክቦም ዲብ ህላ፣ 55 ክምሰል ሞቶ ለተቃሪር ለሐብር። እብ ደረጀት ዐለም ኮሮና ቫይረስ ለረክበዮም እንፋር ዝያድ 217 ሚልዮን ለሞቶ ህዬ ዝያድ 4.5 ሚልዮን ባጽሐም ህለው። ከገድም ሓይሳም ሙተቅብለትነ አክባር ቀደም ተምም፣ አርእስ አክባር እብ ድግማን። ዮም እባ ገብአ ፍሑሳት ክልኤ መዋጥን ምን አስመረ ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ረክበዮም ተአከደ። መካይን ወለመስለን እብ ቃኑን ትራፊክ እግል አትቀባብላ ናዳት ቀደመ። ሰብ ንዋይ ባቅዓቱ ለኢተአከደ ደዋ ቡ እግል ኢልትነፍዑ መትፋቀደት ቀደመ። ዲብ መከረይ ጥያራት ካቡል ለገብአ ህጁም ሮኬት ሀደፉ እንዴ ኢባጽሕ ፈሽለ። እት ውላየት ካሊፎርንያ አምሪካ፣ ስዱፍ ለህለ ነድ ድባዕ ፈርሀት ካልቅ ህለ። ሲንጋፖር እብ ሰበብ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ባጥር ለጸንሐ ወራታት እግል ለአንብት ሳምሐት። ከገድም ሓይሳም ሙተቅብለትነ፣ ለእግል ዮም ድሉይ ለዐለ አክባር ቀበት ዐድ ወካርጅ እብ እሊ ዲብ ተምም፣ አሰር እለ ተሌ መልሲ አም መስመር ለልብል እብ ትግርኛ ለልትቀደም በርናምጅ ቱ።